Yiza kwa udon, eh, yiza kwa udon, eh, no baby do it dandy, baby yiza kwa udon, baby call me ya yo ya. Yiza kwa udon, eh, yiza kwa udon. What's it, baby? Mom, see what time for anything. Aye, mo ya ga. Mo kwagh la kpa m vough. Ka kwagh ne i doo ne ve jidi mo pocho ye, mo m ndia ga. Oh, ne kpa aye. Ya ka. Hi. Well done. Hi. M ma mo tile tom yô, u kera fatyô u eren ga man. Ka me, kwagh ne va ne or na certificate nahan u? Kwagh wou gande. Tiki wou la, tiki wou ka we. Or ne yem da cir tom tema her a la. Afanyô yila yange a cir we tom. We u cir gôngô igban wan ga, ne ngu lu tyô. Ka ne ka avia ne zô ivon la ka, u nenge u ka i gbe due to nyima nyima. I ha jime la, i ha jime la. Sô ta ye kpe. Ba. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye, odo kwazi kengi mo sha shi, gbanyama. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye, odo kwazi kengi mo sha shi ye, kengi gbanyama mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye. Odo kwazi kengi mo sha shi, gbanyama. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye. Odo kwazi kengi mo sha shi ye, kengi gbanyama. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye. Odo kwazi kengi mo sha shi, gbanyama. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye. Odo kwazi kengi mo sha shi ye, kengi gbanyama. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye. Odo kwazi kengi mo sha shi, gbanyama. Kengi mo sha shi ye, kengi mo sha shi ye. Odo kwazi kengi mo sha shi ye, kengi gbanyama. Odo kwazi wam u wama, eh, odo kwazi wam u wama, eh, oh baby wam, eh, u wama, eh, kwazi wama, eh, u wama, ya bilizane, eh, u wama, ashe kuma, eh, u wama, eh, ma ongo pa se ga. Odo kwazi wam u wama, odo kwazi wam u wama, odo kwazi u alem shima sha kwende ve. Odo kwazi wam u wama, eh, odo kwazi wam u wama, eh, oh baby wam, eh, u wama, eh, kwazi wama, eh, u wama, eh, izende, eh, u wama, ashe kuma, eh, u wama, eh, ma ongo pa se ga. Odo kwazi wam u wama, odo kwazi wam u wama, odo kwazi u alem shima sha kwende ve. Akane, we tema kwaghyan yan, ka me er msen, man u doo nyi shi u hii u yan. U na mi we na. Hem a u er msen ga, u lu ikpo pastor kwagh a kperen her am hen ve do la. A tema, hanma ijiir ka a tema cii gba pe saa mo m vande eren msen, u hen we wa wam sen ke gbu ka tema. Observe nen, ne mba yan kwagh. Observe nen table manners. U we mar u je ja kwagh kwa mo. Ne ye u ji di ve shuru ango ho. Ore do no ve wan kwase, nem soo kwagh la. Dosi a u na. Kwagh er ve fa yô kera. Er ne lo ho kera. Wan ne, me hembe u zwa cii ve u yem hen ya ye. We gee shi uno, we hembe iyange nahan u lu kwagh. Mba tsan mba cii. Zungulun mba ve maa ônov mba nomso wam môm dedoo. Ka mba ka. Big boy, no. Ve va tema hen a lam a mo dang. Ka shin u m soo mo er. Nga u yina mi yem a mi ken ya jira kwagh bee. Me nenge ken ya wam kpa shi ne va tema ne lamen a mo dang yô. Hingir ne u nyôr a nyôr a gbo. La a we hemba nahan. Ka ne. Ka ne ashe kpa mba ndôgh ne we me lam ne iyange pan u. Iyange kpo pan u ve na. Iyange kpa ta u. M ôr u kwagh u iyange ga o. M ôr u wou. Iyange a va sule ne ga kpo pan am ka ha ya. Me cir zwa. Iyange a de cii. Me cir zwa. Me gbidye u gbande ne ha ityough. Ne mbia iwen ve nyima. Apa da kwagh mba ye ba. Yo yo ne ka me dum mo sa. De ga, we kahan sule mo wa. Ka yi o we. Yô la ha ne mo ya. We kahan sule. Mo ba wa ya wa ne mo. La ha ne mo ga. Nandi kandi na yô. Yô ne ka because of, ka because of wan ne na no ne level laha mo ga. Ba de gbe num ha kwa yange ga. Ede tumanya. Me ya we yô ga. Ngwe ken ya wam ga, i wa ya yô bee ga. Iwa ya yô be ha mo wa kera ihe. Kane. Kane. De vihin mo ishima ga. Yô ka gba la me sha ka ve ga tsô. M lumun a lumun yange mi lu i ya wam ga o. M lumun wen ga. Alia ma ta waro woro mo. Wan la ka man. I kaa a mo yange se kpa wan la yar u tom. Yan ka han ve di, kpa tom u we. Baba wou ka i ye ga. Kpa m lumun wen a lumun hen ya wam ga. Ken ityom i ngeen yum ve, yange m ôr me va kahan kwagh ye. Wanrian, kwagh u ne u kase kape ka a lu je la. Nenge, me kaa a we. U lu hen nom u yan u lu zan iyol kpaa ga cii. Wanrian lu fa kwagh kpen kpen man palegh yôôso kpaa. Wanrian se u kor yôôso ga. De va vihin mo ya ga. Wanrian. U ngu vihin wan ne ijir kpaa? U ungwa m ôr u kpa? Een, m ungwa kwagh u ôr yô. Kpa we kwagh u ngu hen ya hen. U ngu hen ya hen, u ngu nengen kwagh u m lu eren yô. M nôngo kwagh u mbayev mba kpôr kpôr. M nôngo kwagh u mbayev mba je hemba ma hemba. We kwagh u ngu hen u ngu nengen. Kpa nenge, wan wene fa nyôr, kpa wene ka wan nomso wen soo ye. Wan nomso di, kpa wene ka wan kwase wen soo ye. Mba eren kwagh la. Ka orgwa zwa ve yila i ka love. Nahan man me er nena? Love ka Yesu. Ka i kwagh er love se. Kape ka ve yila dooshima je la, er love. Ka wan la, m kera soo u nengen a na hen ya wam ga. M kera soo u nengen a na hen ya wam ga. Iyange i môm kpaa ga. Me nenge wan la, me kimbir nengen a wan la, me ôr mbayev ve gbidye wan la, kwagh u yila er love la ne dugh un sha ityou tanya. U ungwa kpa? M ungwa. M ungwa kwagh u ôr ye. Mama wam, man ka anu due u ve va lu hen nana? Yô or nan ngohol mo inyaregh shin yam va me, mo m ngohol ki. Aba kwase wan. Man we yô, mo i ya wan a iyol hen wea lu a mi ken ishima. Ai, tsô ka ha pula. Ne yam yem mo ka ki zam iyol ken ishima. Kpa wan wou yam yem mo tuma ityô inya ga. M nenge yam yem ye. Ai, kwase wan, yam mo m za a ter u, me za lam a na. Ter u venda yô, u kera hide him mo ga. Yam yem na la ye ngôô ga je. Terem tôôm nam kera. Wu, Wan Abia, u er nom u wundu mo. Ma me nom la je ye ngôô ga. Mam jile yô. Wu, Wan Abia. Kwase wam u tsa hen nom la ayange a me vo mo u gwe ya je. M nga kwagh u anyom a tsaa hii or ga. Kwagh ka ne zua yô, ka a zua. Yam nyôr je ngôôr ga ngôm. Mama, mama, de kaan gede kwagh er ga. U ungwa ga. Wan Abia, ngun a guda shin ma m nenge we ga. Guda ma m kera nenge we ga. Een, de ôron nahan ga ngôm, u nenge mo ga, m nenge we ving ga. U ma lu her je. M tôô kera ga, ngu kôtam kera ga, shin ka nahan ga? Yange ze gben tsa kwase ne hemban ve. Ngô mba den kera tsa. U ungwa ga. Mama o. Ya cha ni jangu jo. Nenge sua a bi ne, se sua a bi je. U ngu kpi je ga. Wan Abia kwase wam, alu we ka haa sua a bi ma lu ken tembe hen. Saa me ker kwaghyan ugen, ya cem kpa nyôron iyol. Kape u se ve a kaa m ya sha, m zende sha, m zende sha, m zende sha, m zende sha. Kwagh m er hen ya. Man, ai, yange u wua mi ya ne ka nyi? Nenge wan a sha wongo ne. Due ki iyol sha. Kai, de. Kai. De, de, de. Due ki iyol sha, wan a sha we, due ki iyol sha. Mama, mama, ke ni je bara kume ne. Ke ko ba i kwa na. Ke ko ba i kwa na. Mo ngu wen i wo. Hen ya gbo wo kpa ka jedi jedi lu hide kere. Wo kare kare no mare ko ya wo mare hide wo tu. Ka i kwagh lo ni gbo. Wo kuma ta ha mo. Hide batile hunda kwa wo. Mi te ku kwa. Wan a sha wo ngu ne due. Do ila mo sha wo. Do ila mo sha wo. Ya wo soo, ya wo pa bo ma sha wo la mo lu we. Mama, mo ngu wen i wo. Wo pa ma. Ma u wo. Ya due sha wo. Due sha wo ne hijana. Ya. Due ne. Due yem a kwagh tuko la. Due ne. Ma bu zwa ma peta. Mama, mi a bu wen i wo. Kwagh swa wa siga. Kwagh swa wa siga. Wan ne, wan ne, mi a hide tire he. Bu wen i wo. Wono. Hen ya gbo wo kpa ka jedi jedi lu kere. Ya wono wo. Ka jedi jedi lu ko gbo wo. Gbo ko kwase wou nan ko mar u gbinda. Ka mo tero mai. Ai kwagh. U soo na mo wen na. Ka ve nyôr ken iyou ga. Va wan a sha ura ve nyôr a mi ken iyou. Ngu tôô kwase wase due hen ya, se ngu weri. Due ne. Yô, nongo. Mercy. Mercy. Mercy ngu hii yande. Ei, ga. Kwagh u jimin. Mercy va na kokoro gisa iyol ne. Gisa. Gisa o, mama, gisa. Mama, gisa yô. Wa soo ka gisa kwa nya. Gisa hamba kwagh. Gisa hamba kwagh. Udokwazi wa Mungu wama, eh, udokwazi wa Mungu wama, eh, oh baby wam, eh, uwu wama, eh, kazi wama, eh, uwu wama, ya bilizande, eh, uwu wama, ashe kuma, eh, uwu wama, eh, maungu pa sega, udokwazi wa Mungu wama, udokwazi wa Mungu wama. Ondo kwazi u alem shima sha kwende ve. Ondo kwazi wa Mungu wama. Eh, ondo kwazi wa Mungu wama. Eh, oh baby wam. Eh, Mungu wama. Eh, kwazi wama. Eh, Mungu wama. Eh, izende. Eh, Mungu wama. Ashe kuma. Eh, Mungu wama. Eh, maungu pa sega. Ondo kwazi wa Mungu wama. Ondo kwazi wa Mungu wama. Ondo kwazi u alem shima sha kwende ve.